política taypit, jan ukax comunidadanakasan, ayllunakasan, kunjamaskisa, jilat kullakanaka. Jay ukanakats arst'awayaraksnaya, ¿no? A ver, jichhasti katuqt'añäni José Mamani, khaysa provincia Loayza, Cairoma tuqit jutant'awarak. Jilata José, aski jayp'ukipanaya. Walikiwa, hermano Freddy, ukhamaraki hermana Nancy, jumanakaxa nayraqata arumt'atätawa. Walik, walik. Entonces, nayaxa ukhama problemas, o sea que políticas, ¿no? Ya. Entonces, ukanakampi jutawayta, nayaxa qamasta aka Altuna, distrito 8. Distrito 8. Entonces, ukhat jutawayta, porque aka jiwasana gobiernosaxa janiwa askipini sum apnaqxiti. Entonces, mercadonakaru jichha alwatanaka mist'askarakta aka viernes qhaturu, Senkata ukha jak'anki, ¿no? Entonces, ukanakansa wali, janipini walikiti, hermano Freddy, hermana Nancy. Kamachxañänisa, kullakanaka, jilatanaka. Entonces, walja familianïka, ukanaka mak'a wali llakjama. Qullqi janiw kunäxisa, janiwa alt'asiñjamäxiti, mä 200 bolivianox, mä 20 bolivianos sasxakiwa. Entonces, ukatwa wali colerata jutawita. Entonces, jichhaxa convocasipxiwa aka distrito 8. Entonces, lunisatxa qallantaniwa mä marcha o bloqueos. Sayantäwinaka utjani. Entonces, jumanaka sum yatiptaxa, hermano Freddy, porque distrito 8 mak'a wali fuerte jaqinakapxiwa. No, entonces, na jupanakaruxa siguiw alitta. Entonces, lunisatxa, entonces, juntachasiñäni, machasiñäni. Taqpacha nueve departamentos, 20 provincias, jupanakaxa machasxañsawa. Entonces, aka gobiernosaxa janipini walt'aykistuti. Entonces, q'al manq'at jiwayarayaski, wajcha wawanakas utji, pobrenaka, janipiniw kasuxiti. Jichhapas janiw saskarakiyatwa khaya Cruce Viacha. Entonces, uka Cruce Viachata aksalar jithan, hasta gasolinera utji, mä surtidor. Ukanxa, ukhamarakiw jark'antxi. No, entonces, qalampi jark'antasipki uka auto choferonaka, razonanïpxiya. Jark'antarix, no, entonces, janiw pasaniñ munxapxituti, pero no importa, ukhamas alcanzaniptwa. Entonces, jupanakaxa, unxtasipxpanaya, machasxañäniya. Entonces, mä pitay sarxpan aka gobiernosaxa. Entonces, jupaxa hasta, a ver, qullqinak, qawqha millonanaksa jupax mayt'susi. Uka qullqinak mayt'susitapax jichhax jupax wawanakaparu lakirt'asi, wali fincanakanïxarakisa, edificio utanakani, Santa Cruz markana, taqi tuquna hasta puentes upasapaki lurayasix uka fincapa utki ukarux. Entonces, taqi kunaw suma yatxatatäxi. Aka ministros, entonces, aka gobiernosan, taqpacha jupanakaxa, janiw sarxa iskapxapxañpäxiti, katuntatäxañapawa. No, entonces, mä arraigo jupanakaruxa hasta mä pitawa, jiliri cargonaka utjaris, jupanakaw más que todo unxtasipxam. Claro, nayax ukham mä cargorista rato ukanaka unxtna, porque yattan jiwasa kunam sarnaqañsa ukanakxa. Entonces, janiw jupanaka iskapapxañpäkiti. Pero claro, jupas niy qullqi ipsusxiw, niya, tal vez aka k'arakispa, naya uñjtwa, mä BoA ukaruk, mä kimsa q'ipi jupa apkatax chay qullqi nayrür semana, ¿no? Entonces, ukhamanaka pasaski. Entonces, jupax wali comodatäxiwa, Estados Unidos jupa yanapaniski. Claro, aka jiwasana cortet, ukhamaraki jiwasax aka khitirus chax eligiñäni. Janiw utjistuti mä jiwasa castatxa. Entonces, jiwasan utjistu mä líder, ¿no? Entonces, juparukipini apoyaskañänixa, ¿no? Entonces, juparux jani qillqantañ munxapxita al Evo Morales, ¿no? Entonces, jupaxa ukhamaraki hasta qillqantasaxas yanaskaraki, pero entonces, machasxañäni, entonces, ukhakipini jiwasax atipaskañäni. Sarxanixa, jichha uka kamacharakiñänisa. Claro, jichhaxa jupanakaxa sayt'añ munapxasmachiwa aka elección jani utjaspati. Pero jichhaxa jupanakarux convieneniya. Pero jan ukhamanak luraskani, entonces, mä pitay kunamas tukxañäni, taqpacha departamento, entonces, unificasxañäni, ¿no? Entonces, nanakaxa aka distrito 8 askiw yatitaski, aka 2019, sa kunamas sartasitanxa. 2019 xa, distrito 8 wal unxtasiwi, ukata jiwaräwinakna ukankta na, janiw na akanakat na qhipaqtkti. ¿No? Entonces, ukhanaxa qhanañchanisma, jilanaka, kullakanaka. Entonces, claro que tal vez aka mercadonkirinaka, ¿no? Puente Vela, después aka martes qhatu, viernes qhatunkirinaka. Jumanakasa machasinipxam. Porque si jumanakati jan machasinkapxätaxa, porque jumanakax mercadonxa munañaparuruki aljarasipxixa. Munañaparuruw hasta aljarasxapxi, janiw 5 pesos, 2 pesos utjita, 10 pesos jilaruki utji. Entonces, jupanakax hasta aljit sataxi hasta ukhawa, akha facilak aytasipxi. Jupanakaxa mä minorista, o sea, katukipakipxaraki jupanakaxa. Janiw jupanakaxa productor al consumidorakapiti. Entonces, ukhan wali kulirañama, entonces, ukhamanakati utjanix, tal vez utjaspa, o sea, saqueot parlasipki todavía. Ya. No, entonces, ukhamanakata mä saqueo utjaspa, entonces, aka mercadonkin aljasinaka jupanakax lunisa, o viernes o martes qhatu aka estinakaxa, machasipan aka distrito 8, o taqpach aka jiwas distrito aka Alto utjktanxa, taqpach aka alteñonakay unxtasxarakiñänixa. No, entonces, ukch'anax mä qawqha hasta wirista, wal alientxa, entonces, wali kulirkayawa. Entonces, ukxaruxa, amt'asiwarakistu, provincia Loayza, ¿no? Entonces, cantón Araca, entonces, quinta sección Cairoma, ayjarera jall ukxatarakix nayax. Entonces, nayax purt'aniskakiwa aka mä qawqha urunaka, entonces, jutañaxa wali urgentenaka utjiwa, jumanaka sum yatipxistax. Entonces, ukxaruxa hasta jikist'añäniw cargonakampi, claro, nax janiw cargox marananakanis wakt'xarakistan, porque cargox mä marakiw makipt'awaxtay. Samaraxt'arakta. Sí, nayax wali cargo tukt'ayata, políticas, todo, na, entonces, ukham q'al entienda, kanak, sawkatra, ukhamanakan unxtaskaraktxa, hermano Freddy. Wali. Entonces, jilata ukharakiwa, José. Jilanakax, en su manera, past'ani para que niw, porque ora janarakiwa hasta karakirin, ¿no? Entonces, hermanos, wali yuspagaratätawa, hermano Freddy. Wali yuspart'atata purt'anitamat, jilata José, walik purt'aniwayta, jay ukhamata, jilata José, khaysa provincia Loayza, jupaxa, y hasta aka Senkata tuqina jakasxarak. Pusayp'upachata,